Mo thui ding a hung a na, vawisun a ni ta. Chibai e, chibai le. Ṭhiannu, chun hi vai a ṭhianpa. Chibai le. A mai mo neitu. Te, pa te, pu te, ni te kha an pa lam te pawh an hriat ve a ṭha a. Chuvangin man eitute kha i Lalsang. Aw. Man eitute kha kan chhiar chhuak ang a, helai hmuna lo kal a awm theih theih kha chu i han ding zel ula, a chhan chu hei, Pu Pastor Lalhmahruaia leh a ṭhianpa pawh hian tu nge kha, a ni tur nge, a pu tur nge, a pa tur tih an hriat theih nan, man ṭang eitute helai hmuna lo kalte kha chhiar chhuahna kan nei ang a, lo ding zel ula, a ṭhang e. Tunah man ṭang eitute chhiar chhuahna. A dik e. Eng pawh ni sela, tunlaiah engkim inneihna lehkha man ziahna te hi document tling a lo ni thei tawh a, chuvang chuan hei hi chu a mipa lam rawn tih tur a ni a, amaherawhchu engkim saina ngaih avangin vawiinah hian kan ti fel thei nghal em? Fill up sa. Fill up sain kan keng lo a. Heta fill up chak turin kan lo keng a. VCC leh lo kan chhuah tir sa. Aw, lo, kha kha chu in hna a nia, in maw nia, lo fill up lawk ula. Kha kha chu lo fill up lawk, kan tih tur a awm lo a. Eng pawh ni sela, Lalsangzuala'n man ṭang eitute chhiar chhuahna a nei ang a, a awm apiang chu a chhiar te kha lo ding thei zel ula, a ṭhang e, chhiar chhuahna i lo nei ang u. Dan dan khan ma kan teu. A dan leh dun kha kan hre vek bik lo a ni tih ka han sawi hmasa duh a. Vawiinah hian minute 25 hun kan hmang tawh a, minute 35 bawr vel hun kan la nei tho a, hun tawite han chuh lawk duhna ka nei a, min lo hrethiam dawn nia, khawi ang khawngaihin. Hei, Tebawihi, Lalparmawii, Tebawihi thlahna program kan han nei ta mai chu a ni a. Hetah hian rilru leh ngaihtuahna han sawi duh riau kan nei a chu. Ka u te nupa, a hringtu nu leh pa hi an rilru leh an ngaihtuahna awm kan thlir hian ka u Hmuliante nupa, ka u Mawii nen hian an rilru zawng zawng hi an pe tih hi a hmuh theihin kan hria a. A chhan chu an fanu naupang ber, eng nge, lawm tho si, sun bawk si, lusun leh lawm in boruakin a sehchilhna hnuaia program siam lo thei lo, hmachhawn lo thei lo kha an nih avang hian, tih hmasak tur leh tih hmasak loh tur te, tih awm tak tih loh te, an tih loh tur tak va tih te pawh an nei ang. Hengah hian a pa hnam ang pawhin, a pate ang pawhin, a pute ang pawhin, anmahni nupa aiawhin inhriatthiamna kha kan dil duh a, kha kha kan sawi hmasa duh a ni. Eng pawh ni se, an rilruah chuanin khawtlang huapin an fanu, Pathian dan thianghlima pasal nei tur, a pasal tur la chu, tu lo huat, tu ma ni su se langin, mi satliah ni lo. Kohhrana rawngbawltu pastor, pro pastor nei mai tur, an ni, nupui ni mai tur te an nihna te hian, an rilru awm anga kan suut danah chuan ran lu kimin Phuaibuangah hian field-ah sawn ruai ropui tak ṭheh ila tih hi an duh a ni. Mahse kha kha Pathianin inneihna a buatsaih dan leh a duh dan ber a ni chuang lo. A innei turate Pathian dan thianghlima an inneihna kha a hlu ber a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Man neitute hi an tam khawp mai a, a hlawp hlawpin kan indintir dawn a. Chumi hma chuan Upa-in a sawi tak ang khan khaw dang dang te tih dan leh nih phung a inang lo hret hret a, inher hret hret a, inher hret hret a. Khatiang deuh khan hei, a palal ei tur zinga Upa Doctor Zelal Chhanhima hi a tel a, a lo kal thei lo va hei hi. A ngai tawh lo. A nih ngaihah chuan, man inhlan niah hian man ṭang hi sem tura a rawn ngai a ni. Chumi ni tura a ngaih avangin ama aiawhin a nau Pu Zelal Ruatmawia hi a rawn tir ngat a ni a. Hei hi a ni, inbuina man ṭang hi hlan tura ngaih a ni, a danah kha a ni a. Mahse, he lamah chuanin man ṭang hi lo sem tawh bawk si a, he lam kan kalpui danah khan khatiang an ngaihdan inang lo hret a nih avang khan, ama ngaihdan ang khan Pu J Lalruatmawia lo kal a, hei hi Upa Doctor J Lalchhanhima, Aizawl, palal a ei tur hi kan han hlan hmasa ber ni mai rawh se. Hei hi mi lo dawr sak sela ni, khawngaihin. Aw, te pawhin pe mai ang se. A pe lo turin ka lo pe la ni kha, pe la ni a. Aw, tikhan Lalparmawii man eitute, pakhatnaah chuan Pu Sum eitu hi pakua an ni a. An hming kan chhiar chhuak ang a. Vanramhluna, Darthangvela, Lalliankima, Zairemthanga, Mawra hlawpin kan dintir dawn. Chutlo chuan a mal mal chuanin an awm kim vek chuang lo. Aizawlah te, Luangkawnah te, khatiang rawn kal thei lo khan tam avangin a din kim thei tak tak chuang lo a. A pu te zawng kha ka dintir lo. A nia, thurawn hi inpek chawp zel tur a ni ang chu. An nghak leh leh mai. A changtute ber hi ding hmasa rawh se an ti tlat mai. Aw, an ding dun teh se. Lalhmahruai leh te pui. Aw le, a ṭhian tur te kha an lo ding, lo ding. A hnen te u. An fel dawn khawp a nia. Aw, le, le. An hming kan chhiar chhuah kha. Zairemthanga, Darthantluanga, Tlangchhanliana, Silalremthanga, Ramdinliana, hei pawh Kawnpui a awm a ni. Upa Lalnuntluanga, hei pawh Churachandpur a awm a ni. Heta awm remchanga Pu Sum eitute zawng kha han ding teh ang le. A nia, ka pu, ka ding a ngai lo. Ding thei maw? Chuan a dang kan la awm em? Pu Sum ei. Khitah khian pakhat an awm a. Aw, khitah aw. Le, a lawmawm e. Palal hi 38 an ni a, hei hi tam khawp mai a. Hei pawh kan chhiar chhuak phawt hrim hrim ang a. Nakinah chuan inhmelhriatna leh intlawh chhuah tih te kha chu hmabak hunah khaw hrang hrangah te pawh khan anmahni pawn emaw, anmah inhmuh remchan ni te pawh a lo awm ang a, in la inhre dawn tho a ni. Helai tual chhunga man eitute pawh kha hun an nei a nih chuan a remchan dan angin anni nupa, aw, ni tawh mai ang chu. An inneih zo hunah an nupain an la rawn tlawh chhuahna hun te pawh kha i awm turah ngai ta ila ṭha awm e. Palal eitute Rampanmawia, Vanlalliana, Lalrochama, Ramdinliana, Hranglianzela, Lalthangruala, Lalsangzuala, Vanhnuaithanga, Zosangtuala, Lalbiaktluanga, Lalrawngbawla, Zakiamloa, H Lalsangzuala, L Muansanga, Lalsawmliana, Hranglawmchhunga, Lalrolawma, Zatawna, Zerinchhunga, Thanchunloa, Ramhluna, Aizawl, Laltanpuia, JC Chunga, Minising, Silchar, HC Lalrinsanga, Aizawl, Lalnunzira, Lalmalsawma, Reverend Jonathan Varte, Lalrohluna, Aizawl, Zokailiana, Aizawl, Reverend T Remthanga, B Lalnuntluanga, Phulen, Rinsanga Ngaupa, Upa VL Rawna, Hrangchungnunga, Suangpuilawn, Upa J Lalchhanhima, Lalpiana, Saitual, Chhanthanga, Saitual, 38 an ni. Palal eitute kha han ding ang u le, khawngaihin. Kawtah te pawh khian kan lo awm a nia, kan leng lo deuh a inchhungah. Inchhunga chet deuh hlek a, kan inthawh leng lo deuh hlek a. I pa te hi chu Pathian zarah a nei ve thei chiah a ni tih kha kan han tarlang ni selangin. Numan, Hnezavi, Lalpianthari, Lalrothari. Nu man eitu hi a awm an awm em? Ding teh se. I Hnehzovi a awm e, sawtah sawn. Aw, a lawmawm e. Ni sum. Ni ar kan tih mai a kha. Ni sum, Hosana Lalhmuakliani, Lalramhluani, Neihlingi, Laldinngheti, Lalramchhuangi, Hmangaihdungi, Lalzarliani, Hrangthatzovi, Hrangthatzovi, Tlangrinkhumi, Lalruatkimi, Hrangchuailovi, Lalfakliani, Lalnunthari, Malsawmkimi, Lalhmachhuani, Sialmat, Lawitlangpui, Suangpuilawn, Nuchhungi, Luangpawn, Vanthangpui, Saitual, Lalropari, Zemabawk, Lalhmingsangi, Zemabawk, Hrangchhingi, Saitual, Lalrothangi, Vanlalzomi, Tlangneihveli, an vaiin 24 an ni. Khata awm awm, ni ar eitute kha han ding teh ang le. Aw, hei, a lawmawm hle mai. Chu lo leh Luangpawn aṭang leh Khawlian aṭang pawhin hemi program ngai pawimawh hian nichinah lawk an lo thleng a ni. Naupuakpuan, Zonunsangi, Lalnunmawi, Lalthanzami, Lalrinchhani, Laldinthari, Lalsangkimi, Lalthangmawi, Lalramsiami, Lalthianghlimi, Remsangpui, Lalramnghaki. Naupuakpuan hi eitute 11 an nia. A awm awm han ding leh ang le. Aw, Lalnunmawi. Aw, naupuak an nia. Tuleh aṭang pawhin an lo kal a, nichin an lo thleng a ni. Sumfang, Lalhruaikima, Ramchuailova, Hmingsangzela, Laltlanchhuaha, Andrew Lalchhuankima te an awm em? Aw, pawn lam, a chhungah an leng lo a ni. Ṭhian man hi Rody Remlalruati, Lalhunthari, Zohmingliana, Lalbiakdiki, Phullen, Zawn, Khawbung, Rengkai, Sawmi, Aizawl, a awm kan awm em? E, Rody a awm e. Khang ho zawng kha Lalparmawi, Tebui, mantang eitute an ni. Hei hi Lalhmahruaia. Kum 32 a ni. La naupang hle mai. A pa hming hi T. Buailiana. Sakhua Kristian a ni a, kohhran hi ICI kohhran a ni. An awmna hi Vairengte State vengah ICI kohhran a lawi a ni. Vairengte hi nizanah, tukinah ka zawt a, Vairengte khua hi in 2000 vel an lo ni chu. Saitual ang tiat vel a ni tihna a ni dawn chu. A khua hi a te lo hle a ni. Khua hi Vairengte a ni a, district hi Kolasib District a awm a ni a, state Mizoram. Hmeichhe hming hi H.C. Lalparmawi, kum 31. Pa hming Lalhmuliana, ICI kohhran. Phuaibuang, Saitual District a ni. Man inhlan zat hi cheng 500 a ni. Mizo danin ṭhutphah man cheng 20 hi palaite hnenah pek tir leh a ni. He man hlanna hi ni 9, thla 12, 2025-ah, hei hi Upa Lalhmuliana tih hi fill up loh a ni maw? Upa Lalhmuliana inah neih a ni a, man hlantu palaite leh man dawngtu chu an hnuaia tarlante hi an ni tih a ni a. Man hlantu palaite hi T. Buailiana-in a hming a sign a, tichuanin, aw, Lalhmuliana, Upa Lalhmuliana hian a hming a la sign dawn bawk a. Tichuan hriatpuitute tihah hian Pu Lalhmingsanga a hming a sign a, Upa Lalthamuana, Pu Lalthamuana'n a hming a sign bawk a ni. Tichuan, date ni 9, thla 12, 2025, a hmun hi Phuaibuang a ni a, Village Council seal sawhna a ni. Hming sign hi la sign kim loh deuh a ni tihna a ni. Hmuna man hlan program chu i kan zo ni phawt mai rawh se. A chhuak leh. Vawisun Nunghak Lalparmawi Tebawi inthlana program hieng angin ei siem a nih. Suklangna nei ka ta. Ṭhuoitu dingin Pastor Johnny Laldinthar F Tusing. Vawisun hi rawngbawlpui dit um tak ei ṭhuoitu Aidam an um leiin program-a ka hei belsa. Hun hawngna ṭawngṭaina mi nei pek dingin Reverend Ramsiemthar, PS Serui Presbytery, ei fiel ding a nih. Infuina thuchah le ṭawngṭaipekna ken nei ka ta. Chu zoa inthlana thilpek nei nuomtuhai ta dingin hun hawng ei ta. Hi taka list ka kuoma pek a umhai suklang ka tih. ICI Phuaibuang Local Committee, ICI Tuivai Presbytery nuhmei pawl, Phuaibuang ICI kohran nuhmei pawl. Chun ka kuoma pek kher lo mimal an thawk khawm Ei lo um pal a ni chun hun ei hawng bawk ding a nih. Sungkuo an thawka thuhrilna, sungkuo aiawh thuhrilna nei nuomhai ta dingin hun hawng bawk ei ta. Chun inthlana thu hril nuom hrim hrim hai ta ding khawmin hun zalen tak el ei hawng ding a nih. Hun tawp ṭawngṭaina le fak le dawn inhlanna neitu dingin Reverend Robert Vanlalli, PS Tuivai Presbytery, ei fiel ding a nih. Genesis bung 24-na, chang 60. Chun Rebeka chu mal an sawm a, a kuoma, "Kan farnu, nang chu sing ruka sang tam tak nu hung ni la, i thlahai chun anni theidatuhai kul kawtkhar chu nei pek raw hai se che," an ti a. Lalpan a thu tak ei tiem, ei chan senga mal mi sawm thar pek raw se. Hun hawngna nei dingin Reverend Ramsiemthar ei fiel ni raw se. Lalpa, kan Pathien, i zangaina kut le i ṭhuoina kut kan chunga vawisun hun chen hin la suklang pek lei lawmum ka ti, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Hi sunga bik takin Lalpa, i thuthlung poimaw em em el, nuhmei pasal inneia khawvel hluosip dinga thuthlung poimaw tak, mihriemhai chunga tlung ding le thaw dinga i lo ti chu sukpuitling theiin kan hei um pei ta a. Kan lawm a nih, i ṭhuoina a nih ti kan hril lei khawmin Lalpa, lawmthu kan hril takzet che a nih. I kan naunu kan sangnu bik takin Lalparmawi, tuisuoriet kan ni a, Lalpa i enkawl a, i kut hratin i ṭhuoi a, vawisun huna hin Lalpa, rawngbawltu ṭha tak el, a koppui ni thei dinga nangma umpuina indawngtir hi hlu kan ti a nih. Hma tieng Lalpa, a ṭul a poimaw ang peiin a hma ṭhuoi ding chein i lunginsietna kan hung ngen che a nih. Chu khela chun Lalpa, inthlana hun, hun ser kan hei hmang mek chun a, item tin nangin mi hmangpui la, i malsawmna le hi hun mi hlu tak le hlawk tak ela kan hmang tlang theina dingin hun ser hmangtuhai ni sien la, le thil dang danghai khawm ni sien la, nangman mal hung sawm pum dingin ka hni che a nih. I Naupa Isu hmingin chuonghai chu ka hni che. Amen. Mo inthlana hun ser hmang bik hi Pastoral Ministry rawngbawlna ka nei hmasa tak a ni leiin vawisun chu mawite hril lovin, buin ret lovin hun ka hmang tum a nih ti kha hmasain ka inhril ni sien la. Vawisun nunghak Lalparmawi, a sak hming khawmin ei ko phal lo, Tebawi tia ei ko duot, inthlana hun ser ei lo hmang chu a ni der el ta a. Hi hun ser hmang dinga ka lungrila hung inlang vong vong chu Isak le Rebeka chanchin hi a nih. An chanchin hi reng a ramin ei hril vong hle naw ding a na, mi ro chei ditna lai pei ei hril ding a nih. Genesis bung 24 ei tiem chun Isakin nuhmei a nei thu ei hmu a. Chu chu Rebeka a nih, Rebeka ṭhuoi thu ei hmu a nih. Abraham chu hung upa ta hle a, a hung tar ta leiin a naupa Isak nuhmei ding zawng dingin a siehlaw laia a upa tak, a ring zo tak, a thil nei po poa thuneitu tak a siehlaw Eliezer a tir suok a. Eliezer chun a pu thu ang takin a fe suok a, a thaw hmasa tak chu iem a na, Genesis bung 24 chang 12, 14 ei tiem chun Pathien kuoma ṭawngṭaiin an hlan a nih ti ei hmu a nih. Pathien a hmasa taka Eliezer khan a sie a, Pathien kuoma ṭawngṭaiin chuong ang takin a duthusam angin Pathienin an hlawtlingtir zie a hnunga ei hung hmu pei a nih. Vawisun hi keini rawngbawltu pastor-hai kan rawngbawlpui dit um tak el Pro Pastor Lalhmahruoia in nunghak Lalparmawi koppui ding a hei hmu hi lawmum le ropui ei ti a, an pahnin Pathien kuoma ṭawngṭaiin inhlanna vel tam tak el an lo nei ta khawm ei ring a nih. Isak le Rebeka chanchina Eliezerin a thaw poimaw tak ei hril tang khan Pathien kuoma ṭawngṭaia inhlan a ni a, chuong ang peiin an hlawtlingtir. Vawisuna ei hmang, ei hun hmang mek hi ṭawngṭaina ei lo inhlan a, ei lo hni, Pathienin ei ṭawngṭainahai a mi dawn pek a, a mi inhlawtlingtir leia inthlana hun program ei hmang thei a nih ti hi a sukchieng em em a nih. Nuhmei pasal inzawngna kawnga pawimaw tak chu iem a na, Pathien a hmasa taka sie a nih ti hi Isak le Rebeka hai chanchina inthawk khawmin ei hmu a nih. Chun ei hei tiem pei a, Abraham khan a naupa Isak nuhmei dingin a chi le kuong, a laibung hai laia mi ngei inneitir a nuom a, Kanaan mi nunghak ni lovin an ram Mesopotamia Nahor khawpuia mi ngei, a chi le kuong laibung hai laia mi ngei nei dingin a siehlaw Eliezer kha a tir suok a nih. Vawisuna ka hril nuom chu hi Pro Pastor Lalhmahruaia le Nunghak Lalparmawii hai hi ka lo hriet ve dan chun hrang chal ve ve an nih ti kha ka hriet dan a na, an dik khawm ka ring. Abrahamin a naupa Isak nuhmei dingin chi le a laibung hai lai ngeia nei dinga a tir suok vawisun hin an hmel hlein ka hriet a. Chuong ang tak chun hi Pro Pastor Lalhmahruaia pa khawm upa a na, Abraham lungril inṭawmpuiin chi le kuong a laibung hai laia mi zawng dingin lungril an nei am a ni aw ti ding deu thawin a hei um a, lawm ka ti takzet a nih. Isak le Rebeka chanchin tam tak hril ding um sien la khawm, chang 50-na ei tiem chun, Rebekain Abraham siehlaw Eliezer a zui thu ei hung hmu ta, chang 50 ei tiem chun. Rebeka khan a fena ding ram kha a hriet der naw nih. A chi le kuong Isak, a nu le pa hai amanih Isak hai ngei khawm a la hmu naw thu khawm Bible-a hriet theiin a um a, amiruokchu zui tawp el a nih. A hei tiem pei a. Rebeka khan Eliezer kha a zui tawp a, a nu le pa maksanin. Inneina Pathienin a buotsaina Genesis bung 2 chang 24 ei tiem chun, nupa chu tisa pumkhat ei ni zie a lo hril a. Pathienin inneina hi a buotsai ngei a ni zie khawm hi lai hin a mi hril pek bawk. Nu le pa maksan a lo hril a nih. Vawisun hi Teboi inthlana hin Teboi ngei khawm a nu le pa, a sung le kuohai maksanin a dam sunga an thlawppui ding, a kawppui ding, a pasal kuom tieng a fe ta ding a nih. Rebekain a thaw dan char kha a hung sunzawm ve ding a ni ta. Rebeka pa chu Bethuel a ni a, a unaupa chu Laban a nih. Chuonghai chun ieng tin am an ti a? En ta, Rebeka chu i hma hin a um a ni nawm, tiin Eliezer kuomah an hril a. Ṭhuoi la, fe el rawh. Lalpain a hril angin, i pu naupa nuhmeiin um raw se, an ti a. Chuong ang bawkin hi Upa Lalhmulian hai sungkuoin an naunu an hmangai ngawi ngawi, an duot lai, a hming khawmin a sak hming khawm ko phal lova Teboi a ni ti Laban le Bethuelin fe el rawh an ti angin vawisun hin an inthla suok chu a lo ni ta a nih. Abraham siehlaw Eliezerin, mi sukhnu naw ro khei, in min hlawtling tir ta si a, ka pu kuoma ka fe theina dingin min fe tir el ro, a ti a nih. Vawisun chuong ang bawkin hi Pro Pastor Lalhmahruoi, a sung le kuohaiin mi sukhnu naw ro khei an ti ang a ngai ta. Thafan le phur takin hlimna le lawmna neia ei infe tir hi Isak le Rebeka hai chanchina an lo thaw dan a ni ti kha ei lungrila hei um zing sien la, ei a nih. An hmangai em em a Rebeka kha, a sung le kuohaiin an thlakhla a ni ti khawm Bible-a hin hmu theiin a um a nih. A hming khawmin Rebeka khan ko ve naw nih. Tawinu an ti kher a nih, chang 57 Hmar Bible-a chun Tawinu an ti a nih. Mizo Bible-a ka en a, Chemtei an ti a, a umzie lem chu ka zuk hriet chuong nawh. An ko duot ve hle ning a tih. Chemtei. Chemtei. Tawinu ti kha Hmar Bible-a chun an ziek a. A ni ngei, an lo duot ve hle a nih. Sap ṭawng ei tiem chun maiden a ti a, damsel, King James Version chun a hmang a. Hebrai ṭawnga ei hei en lem chun, lan nara a ti a nih. I hi char hi Bible-a, i hi lan nara ti hin ziek a. Na ara ti chu tleirawl hrilna a na, amiruokchu ko duotna khan hi ang khuma le Bible hmun dang a um naw nih. Tawinu an ti kher a nih. Chuleiin eini khawm Teboi ei hei ti kher a, a hming khawmin ei ko naw nih. Vawisun ei hun hmang hi ei ngir an ang hlein ka hriet a nih. Hril ding a tam ta chu ei chang thlang taka hei lut ei tih. An farnu Rebeka fe dingin ama dawntu, enkawltu, Bible-a chun nursing an ti a, ama lo enkawltu dawntu ni ngei ding a nih. Genesis bung 35 chang 8 ei tiem chun a hming ziekin a um ta, Deborah a ni ti ei hung hriet thei. Ama le Abraham siehlaw an pathum chun an infe tir ta, an in, an fe hma chun mal an sawm a nih. Chu malsawmna chu ei tiem kha a nih. Kan farnu, nang chu sing ruka sang tam tak nu ni la, i thlahai chun anni theidatuhai kul kawtkhar chu nei pek raw hai se, tiin mal an sawm a nih. Hi char hi ni, vawisun mo inthlana malsawmna ei hril nuom ve chu a nih. Hi malsawmna hin poimaw tak tak pahni a fen sa a. Pakhat chu ra insuo tam taka ra ṭha insuo dinga malsawmna a nih. Chu chu blessing for fruitfulness an ti a. Ra insuo dinga malsawmna a nih. Sing ruka sang ti chu ei hei multiply khomin crore khat a suok a. Amiruokchu Bible-a sing ruka sang tam tak a ti a. Chu ieng zam a ning a ti? A tam hle ni, tam tieng pang hriet seng a ni nawh. Tam tak tina a nih. Chuleiin chun nang chu sing ruka sang tam tak hung ni la, tiin an farnu, an naunu an inthla a nih. Chu malsawmna lei chun Isak le Rebeka haia inthawkin Jakob hung suokin Israel hnam 12 hai an hung suokna a nih. A ropui em em. Pathien hnam thlang an hung suokna hung ni ta pei a nih. Chuleiin chun an inthlana, an ṭawngbau, an malsawmna hi Pathien khomin a hriet ni ngei ding a na, mal nasa takin a sawm a nih. Vawisuna hnam ropui tak chu Israel hai an nih ti hi khawvelin a hriet a nih. Lekhabu nikum khan kan suolpui ve a, ka ziek ve a. Bible-a rapture thuhring le hril lawkna bebawm hai ka ziek a. Bung 11-a chun Israel hril lawkna, Pathienin Israel a tungding dan, a sukropui dan ka lo ziek ve a, kem nasa takin ka lo sui ve a nih. Israel hnam hai hi mi tam takin beiin sukboral, sukchimit tum hai sien la khom Lalpa hnam thlang an ni leiin Lalpan mal a sawm pei a nih. Lal Nero dama inthawkin ei hei sui khomin nasa takin sukbeidawng, sukdudain an um a. Greek lal Antiochus palinain nasa nasa Israel hnam hai kha a sukduda a, a that bawk a. Russia rama pogroms an ti hai dam, annawleh Europe rama Hitler, Nazi-in maktaduoi tel na, anni Israel hai rawt chimit tumin an bei bawk a. Arab rambung haiin thei tawpin Israel hai an do bawk a. Amiruokchu Pathien hnam thlang an ni leiin, Pathien nau an nina leiin sukboin an um ngai hrim hrim nawh. Hnam an inṭhang deu deu a, an ram a lien deu deu a. Khawvela hnam ropui tak vawisun an ni ta a nih. Khawvela lawmman insang tak chu Nobel Prize a ni a. Hi neka lawmman insang khawvela um ta naw ni. Chu lawmman insang tak chu Israel mi 217-in an dawng an ta. India dam hi hnam tam a tam ei um a. Amiruokchu India ram pumpui hisap khomin mi 13 charin chu lawmman insang tak chu ei dawng thei a nih. Israel hai ruok chun 217-in an dawng an ta. India mi 13 laia mi panga char India ram sunga lo um nawk a. Midang pariet chu India ram putin a um vawng an nih. Ka zuk hrilna san chu iem a na, Lalpa hnam thlang, Pathien hnam thlang an nina hi a chieng em em a nih. Rebeka, Isak a nei dinga a suok laia, “Kan farnu, nang chu sing ruka sang tam tak hung ni la” ti hi vawisun eini haiin hmu thei le hriet thei khawpin Pathienin mal a sawm a nih. Kum 1995 khan Israel hnam hi nuoi 15 chau an na. Vawisun hin ti ngai ti, annawleh June 2025 census dungzuiin hril ka ti. Israel hnam hi nuoi 95, crore khat an tling vang an ta, chuong khawp chun Lalpain mal a sawm. Ieng leiin am a na, Israel hung suokna a der, a zung tak, a zungpui, bulpui tak el Rebeka le Isak an inneina dinga mal an sawmna dinga, nang ruok chu sing ruka sang tam tak hung ni la ti kha a lan dik pei a nih, a ropui tak zet a nih. A pahni nawkna dingin, iem a na, i thlahai chun anni theidatuhai kul kawtkhar chu nei pek raw hai se, a hung ti nawk a. Chu iem a na hril, chu malsawmna ṭawngbau chu iem a na, a hril tak el chu hmelma inthawka humhim dinga malsawmna ṭawngbau a nih. Blessing for protection from enemies an ti a. Hmelma inthawka humhim dinga malsawmna ṭawngbau a suok ding khan, a fe ding khan an lo hril a nih. Chuong ang tak chun nakita ka hril ang khan hmelma tam takin huol khum hai sien la khom Pathienin a hum pei a nih. Anni theidatuhai kul kawtkhar chu nei pek raw hai se ti hi Israel haiin an la sukdik pei. Vawisun hin, Tebawi khom inthlana hin pakhatna Rebeka malsawmna an lo hril ang bawkin, sing ruka sang tam tak hung ni la ti chu a ni ngei. Pathien hnam thlang ang lawm lawm chun ei ti thei naw de khomin, ra insuo tam taka ra dingin ditsakna inhlan a. Hmelma tam takin an inhuol ding a na, rawngbawltu ding an na. Hmelma tiem seng lo ti ngai ti. Rawngbawltu pastor nuhmei ding khom a na. A pasal rawngbawlna thlawpna ding kawnga hai khom ni sien la, hmelma tam tak el an nei ding a nih. Chuleiin chun chuong laka inthawk khomin Pathien humhimna, venghimna le ṭhuoina ditum tak el chang pei sien la, ei nuom em em a nih. Bible-a ei hmu angin, ei khingpui Diabol chu sakeibaknei inrum hlak angin, a fak thei ding zongin an vel ruoi hlak a nih a ti a. Sakeibaknei phingṭam inrum fak ding zong chu a rapthlak hle a nih. Chuong lawmin ei hmelma Diabol, ei khingpui Diabol hi an phe ruoi el a nih. Chuleiin chun anni khom nupa kar suksiet tuma Diabolin a beichiemna hun khom tuok an tih. Rawngbawlna suksiet tum khomin a beichiem um a tih. Annawleh sungkuo sukkoidarna dinga hmelmain vei tam tak a beina khom tuok an tih. Midang le laichinna suksiet tum khomin hmelmain a beichiem el thei. Chuonghai po poa inthawka humhim dingin Pathienin malsawm sien la a nih. Vawisun ei inthla hin chuong malsawmna pahni ra tam tak insuo a, rawngbawltu ṭha tak an ni theina ding le hmelmaa inthawka humhim an um pei theina dingin Lalpan a thu tak ei hril, ei chan senga mal mi sawm thar pek raw se. Amen. Le, program angin ei hei fe pei ding ni sien la. Ṭawngṭai pekna ken nei ka ta. Chun, inthlana thilpek pe nuomhai ta dingin bat batin ei ko bok te a nih. Ding sa chun chung lam ngir pek hai sien la. An chin hai pang ngir pek hai sien ṭawngṭai pek ta. Chu zoah ei program angin a ting ei fe pei ding a nih. Ṭawngṭaina nei ti. A chunghnung tak kan Lalpa kan Pathien, khawvel le sunga thil po po siemtu Pathien ropui tak, kan nei lei chein i kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, khawvel luosip dinga i mi ti angin kawppui nei dingin inneina nangman i lo buotsai ang takin kan Pro Pastor Lalmarui le nunghak Lalparmawii hai inneina nei dingin an inpuocha mek a. Vawisun huna hi nunghak Lalparmawii Teboi inthlana program kan hei nei mek a. Lalpa, an hma ṭhuoi thar ding cheng kan ngen a. Inneina program hai khom tluong taka nei dingin an hma ṭhuoi ding cheng kan ngen che. Lalpa, nupa ditum tak hung ni hai sien kan nuom a. A bik takin Teboi ra tam tak insuotu ni sien la kan nuom a. I rama rawngbawlna kawnga Lalpa tam taka ra insuo a, mihai ta dinga malsawmna ni thei dingin Teboi a bik takin Lalpa i kuta kan inhlan thar a nih. Hmelma tam tak, khingpui hai in vei tam tak suksiet tumin an nupa kara dam bei chiem a tih. Lalpa, chuong hun hai khom nangman humhim pei ding cheng kan ngen che. Beidongna hmuna dam, harsatna hmuna dam, sursietna hmuna dam, Lalpa, chuong hmun hai khom chun nangman ṭhuoi la. Hausak le pasiet lai khom, bawrsawm lai khom nupa inhmangai tak ni pei thei ding le an inhmangaina thlum deu deu thei dingin an inhmangaina Lalpa nangman sui det pek pei ding cheng kan ngen bok che a nih. An chunga ni sa angin varin i hmel mawi inhmutir a, i malsawmna tam taka vur pei dingin Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Le, thlana thilpek neitu dingin hmasa takin ICI Phuaibuang Local Committee hai sak takin hun ei pek a nih. Hi mani tia hun hmang nuom dan um a ni chun, hmang pei inla ṭhang a tih. Hello, hello. Thil tlawmte kan um a, a ropui ka ti a, kohran aiawa kan sit ang reng khawp el a, keiho hai kan ko ding an ti a. A kohran aiaw ding ang khan chu local chairman ang tin la neitu, a in neitu lo, vai sang tin la ko. Kan no na um bok. Assistant Secretary Pu Ṭha hai tin la, rimhawna um bok kha lei khan, ka ngir an ti kha ka lo hril hmasa sin la, ka lut ṭan tir a, ka lungrila lo um chu. Tuhin in pakhatah hin, inring deuin ṭum ka ti, mang ram. Teboi inthlana dinga hin, pastor pasari in pakhatah tuhin an man a. Ama, ka ti ang reng khawp el a, Pathien thaw dan. Local kohran committee chun kan inpam a, kan lawmpui bok si. Chuleiin chun Pathien a chawimawi ve ni ti hi ei hriet seng ka ring a, chu chu hi hrim lo ruolin ka hriet a, pastor pasari le kohran upa hang en inla, kohran upa ei man sa te upa inna chu chu dei tam hlein ka hriet a nih. Ama hi kan inpam a, chu kan lawmpui bok si a, pastor nei ang ni bok tum le. Rawngbawlna ama khum chuong tak chun a thiem naw ka ring chuong a, kohranna kan in, kohranna an hmang le a lo thaw dan ta, an tan nal thaw thaw chu ka ring a nih. Chuong ang zawng chu chu ngai thaw ka lo ka hriet naw a. Hi hi kohranin thil pek ding kan ti a, kan rel a khawm khan. Kan inpam bok, ka lo khur bok a, hi kan thil pek chu pui hmingin ka lo pai ka za ni khan. Kan sin thaw la khawm khan hi ka lo pai tak char char a pui ding a nih. Tuhin thil tam tak chu hril ding chu um nana chu, i dang kha hun an lang dei ding lei khan kha chen kha ka hril naw. Hril zo lang ti tawk el ka ti kha. Bulom a ni naw de khawm thilpek lak ding khan an pawlin ngir pek pei hai sien thlang a ti hi. An sin hai khawm. Le tuhin, Tuivai Presbytery Nuhmei Pawl, ICI hai an hun la dingin ko han ni raw se. Lawk pei raw se. Tuhin, Phuaibuong ICI kohran Nuhmei Pawlhai hi ko ding an na. Hril nuom an la nei chun la hril phawt in ta, chu zo an ngir ding a nih. An ngir ngat laia thu hril kha an hawi naw, ei tel thei leiin. Tuhin, Nuhmei Pawlhai ei ko hman ni raw se. Tuhin, Tuivai Presbytery Choir, Tuivai hi choir member, ruol ṭha em em, hla sak thiem a nih. Pa mum tak zet. Presbytery Tuivai ta ding chun channa tak a ni ti kha ei hril sien la. Inrama a rawngbawlpui Presbytery Choir hai tuhin an la dingin ei ko ni raw se. Heng te kan sawi ve lawk a. Keini Presbytery Choir member te zingah hianin hmeichhia pawh ni sela, mipa pawh ni sela, dan lo anga innei te pawh kan awm ta zeuh zeuh mai a. Chu, chumi karah hei Nula Lalparmawii, kohhran dan thianghlim ngeia pasal la nei tur hi kan chhuang a, kan lawmpui em em bawk a. Chutih rualin tuna kan pastor-in a sawi ang khanin amah hi he rawngbawlnaah hian a thawh hlawk ber te zinga mi ni a. Kan lawmpui rual rual khanin amah hi kan ui a, kan ui avanga kan nei lo mai rawh han tih em chu ni lem chuang hmang si lo a, chuvang kan ui em em rual khanin kan lawmpui tak zet a ni tih kha kan han sawi hmasa ni se. Nei lawmpuina certificate hi ka hlan dawn a ni. Khanghai ko ka thilpek dawmtu ka kuomin report an na. Mimala thilpek pe nuom sawm hni manager, mi lo um thei ngai ni leiin. Ṭhenkhat chun a hmalawka lo va lenga ṭawngṭaina le thilpek petu kha mei um el thei. Ni ruok chu vawisun nia lo pe dinga lo inbuotsai um thei ngai ni leiin, tuhin mimala thilpek pe nuomhai ta dingin hun ei hei hawng hrim hrim ni raw se. Presbytery Kristian Ṭhalai Pawl Assistant Secretary kan ni a. Tutein lo kal lo a, kan in rawn ti a, mai dawn ni awm tak a ni. Hei, Nula Lalparmawii hi Kristian Ṭhalai Pawl Tuivai Presbytery-ah hian kan chhuanvawr a ni a. Kan ui ang reng khawp mai a. Amaherawhchu Pathian thu kan hmuh angin thil ṭha hmu a ni a. Kan lawmpui leh chung tho va kan ui a. Amaherawhchu kan ui em em lai hian thil ṭha a hmu a, kan lawmpui rualin lawmpuina thilpek erawh chu kan thei dawn lo a ni. Kan a thlahna lamah khan kan ui avangin thlah zawk a kha kan duh a. Tin, an pa hian min la hre lo vang a, kei pawh hi, kei pawhin ka la hre chuang bik lem lo bawk a. Keini ho hi, KṬP member hi kan innel khawp mai a. A tute hi nge an nih, a tute hi nge kan nih a tih hi hriat theih loh khawp hian kan innel a ni. Ani leh lova kan la cheng lut dawn a ni a. Ani hi eng nge hming kan phuah sak dawn kan la hre lo. Hei kan nei mak thei khawp mai laiah hian hei keini koh dan lo deuh lekin hming a lo awm bawk a. Hming inkoh dan te pawh hi danglam dawn. Chuvangin kan rawn koh dan khan pa pawh khan a lo ngai huang. Hming te pawh chuan sawi lan kan duh deuh hlek a. Keini hi chuan a hming pawh hian kan ko phal lo va, kan ruat khawp mai a. Chuvangin Pereki kan ti ve mai a. A hming hi kan phone-ah hian en ila, kan phone save-ah hian Pereki tih vek hi nia, ṭhalai lam hi chuan. He laiah hian nula hmel ṭha deuh mai, lian zeuh mai a awm bawk a, ṭhiannu. Ni pawh hi thlah liam kan duh tawh viau a. Amaherawhchu kan la thlah liam thei thei lo a ni. Mah pawh hi Phuaibuang ICI KṬP an hming an angin hmarcha tei kan ti a. He ti hlir hian a hming chu kan save a ni. Khatiang chuan kan inkawm tlang nel a, chhungkaw ang tak tak hian kan awm a. Kan inbawh thuak thuak a, kan awm khawm phei chuan kan thawm hi a na thei khawp mai a, min ning ang tih hlauhawm khawp hian kan thawm hi a na a. Amaherawhchu kan inbawh tlang a, zep rit ret kan nei lem lo bawk a. Kan ngaihzawng te, kan duhzawng te hi kan inhre khawp mai a. Ngaihzawng nei intih theih hi an awm lo a. Mipa pawhin lo zuk phone tawh ngei ka ring a, ṭhenkhat te chuan an lo zuk sawi tawh mai thei a ni. Chutiang bawk chuan kan inngaina a, KTP member te hi kan inpawh tlang a, kan hlim tlang a ni. Chuvangin kan ui em em a, Tuivai Presbytery Kristian Ṭhalai Pawl te chuan kan ui em avangin thlahna thilpek kan hlan ve kan duh a. Ziak thiam tur a awm lo kan tih kha. Chuvangin he in block hi kan nula Kareki thlahna kan pe ve tur a ni. An nei nupa kha an ṭhiante nen khan lo ding chhuak se la, thilpek hi ka hlan ang a, chibaina Presbytery Kristian Ṭhalai Pawl, Tuivai Presbytery aiin chibaina ka nei ang a. Kan ang e. Le, tawt tawt kan pe nuom hai, hung suk peng ro. Hei, um ta naw ngai ti, naki taka hril ang khan. A tam lem chu. I hun lem ta naw kar masak ai da chun mangin lo pe kan ta ti kha. Hei hi kan sien la ṭhang a ti e. Tuhin sungkuo an thoka tu hrilna nei dingin. I neitu mani. Sungkuo hai, kan lo pe a. Ngir dingin, kei kong han le ro se. La yan, kil deu ai. Hei, kan awrinna kha a ṭha lo a, in hre thei tho tur a ngai mai a ni. Ka awm ki hi zang vak lo a, kan sawi mawlh mawlh ang a. Hun rei tak chu ka hmang lo. Hei, a hmasa berin lawm ka sawi hmain, tam tak chuan min hre chiang a, mikhual te pawh eng emaw zat. Fa hi pathum, Pathian malsawmna min pe zingah chuan kan fanu hi te ber a ni a, vawiina. Chu chu kan fa chu ni mai se la. Tin, kan hruaituin a rawn sawi ang khan Lalparmawii tih hi a ri tam lo khawp mai a, Tevawi tih hi a ri tam khawp mai a. He nu leh pa ina kan chu chu, tlangah pawh hian a ri tam khawp mai a. Hemi chungchangah pawh hian lawmthu sawi te pawh hi kan va zawk em aw. Mi zawng zawng hian min duatpui a nih hi ka ti a. Hemi chungchangah pawh hian. Tin, chumi ka zuk sawi rual chuan, KTP Chairman ka nih lai hian ani hi kan fa naupang ber hi lo piang. Ka rilruah Pathianin min pek ve tlat niin ka ngai a, mimal hming phuah hi ka duh vak lo a. KTP Committee-a hming phuah rawh se tiin committee-ah thu ka pu lut. Committee member zawng zawng ten an hming duh kha an rawn ziak theuh a. Pawh fuh fuh kha ka fanu naupang ber mai a. Tichuan committee-in mimal tin khan hming an rawn nei theuh a. An uluk deuhin table-ah an sak hmul a, a hming kan han phawt a, Lalparmawii tih hi pawh fuhin a awm ta. Mahnia pension ta kan office clerk Zothantluanga phuah kha chu a ni mai thei a, mimal ang chuan. Mahse, KTP Committee-in an phuah a ni. Chumiah chuan kan la lung tlu lo deuh a, a hming bulah hian HCC dang kan hnam hming ngei tih kha HCC hi kan belh chhah ta a ni. Thilpek inhlan nuom an lo awm leiin chu hun sei la hei khawp zet ni sin la. Naupang Pawl, ICI Phuaibuang hai, ni ang takin thilpek inhlan nei dingin kei kuoma ni raw se.